Aduwaba yirruwa yirrilikenuma Museum and Art Gallery Northern Territory-langwa. Ena alikira emikbi alirmi-langwa. Ababurna alida eminiminingki-langwa angalya, akwa wurriminiminingki-langwa warnumamalya. Eningaba akwa enungkwurakba. Namakinama alawudawarra warnumamalya-langwa angaluba. Warndukuna-langwa, warnung-Tiwi-langwa, akwa warnung-Arrernte-langwa. Yirrirringka warnumamalya-langwa alida. Emikirra dadikwarrkwarrka, narringekburakama wurridarringka Art Centre-langwa. Dakina dadikwarrkwarrka narringekburakama wubirra warnumamalya akwa wurrangariya nyanyan. Yelakwa ngirringkama akirrburringka nenungkwarba nijungwunama marringa. Kembirra yirrirringkama alida wurrajija-langwa warnungajiringka. Akina kilaja nangekburakama wurrajija wurrarumuruma. Kembirra yirrarringkama yinungungwangba-murriya wurrababurna. Arakbawiya-langwa nariya warnumamalya. Adidira enungkwurakba yinungungwangba-langwa. Akwa eminingka adidira. Nawilyakama akwalya karrawara. Ngakamreikama. Mema diraka akwa nenungkwarba arrawa-manja numangekburakajungwunama amarda-ma. Nara kenuwilyaka angalyu-wa. Nurarinaka. Ambaka-murruwa yirrilikenuma yirrirringkama wiyerrida. Emikirra Cyclone Tracy. Ningakbardanguma akwa ningwerrikawarriyaduma. Arakbawiya aruma wiyerrida nangajama Darwin-a. Akwa najungwajama wurrababurna warnumamalya. Akwala amurndakijika nuwambilyama engbuda yakwujina. Yirrirringkama emembena kuwambilyama wubirra wurrumurndakakina wurrumangkadirra. Mama ababurna amurndakijika akwa alikira nakwarranuma. Wurrurrariya wurrumangkadirra nuwangmaduma amurndakijika. Yirrilikena awilyaba-langwa angalya, wubirra nuwambilyamu-langwa arrawa-manja wiyerrida. Nara ebina akabarraka akwa yirrengkirrikanuma akena aruma arrirra. Yirrakbardanguma. Yibarringkinama nganingkwa.